Жим. Хорошо. 60 килограммъем штангаез можгалась Валентина Аристархова выдыса ӝутэ. Кышномурт 22 ар ӵоже токарь луыса ужаз, трос секыт арбериосты нуллоно луиз. Нуналаз 10 пол со 25 килограммъем корт арбериосты станок вылэ ӝутказ. Секыт ужен выремез али спортын юрттэ. Сочиын ортчем ӧлексыослэн спорт шудонъёсазы со азвесь медаль басьтӥз. Мон со, это, тренироваться кариськи быдэс ар, шуом ини, и мон думала, что нырысетӥ инты басьто. Мон не думала, что, это, колясочница сыӵе трос ӝутоз шуса. Но зато мынам сейчас цель вань, что мон, это, натренироваться, тренироваться. Год тренировки у меня впереди есть, что мон это могу и тоже зарни басьтыны медаль. Сочиын Валентина Аристархова Россия рекорд пуктӥз, выдыса 60 килограмм ӝутӥз. Озьы нокинлы тодмотэм кышномурт Рио-де-Жанейро карын ортчись Паралимпиадае мынӥсьёс пӧлы пыриз. Табере можгалась нылкышно мукет ӧлексы спортсменъёс понна адӟымон луиз. Жаляса верано, тросэз соос пӧлысь нокытчы потатэк доразы пуко. Аристарховаен ӵош нырысьсэ Сочиын асьме элькунысь эшшо вить спортсменъёс быгатонлыкъёссэс возьматӥзы. Ӧлексыослэн огазеяськонысьтызы ӧнерчиос Алнашысь, Сарапулысь но Юкаменскысь выль нимъёсты усьтӥзы. Но дунтэк спортэн вырыны луонлык сётӥзы. Наша задача — обучить и выявить интерес у людей. Если захотели заниматься шашками, пожалуйста, есть шахматный клуб, шашечный, шахматно-шашечный клуб, пожалуйста, занимайтесь. Если захотели вязать, пожалуйста, занимайтесь. Если захотели заниматься теннисом, пожалуйста, занимайтесь. Вот наша цель — это предоставление возможностей. Басьтэм вормонъёсынызы ӧлексы спортсменъёс дугдыны уг малпало. Трос ужало, тренировкаосы ветло, азьпалан выль вормонъёс. Борис Петров, Надежда Николаева, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал.